Mimagém mopai, gabangém mopai. Hei! Hello everyone, appíngém kumrígsudung ngok silok anu video sopé, odokké silok anu video so ngo alosona koriye, ngoluk Dinesh Kaman kaiké film Mimag. Aru at Mimag film dém director itung Dinesh Kaman kai bí. Odokké acting ém itung ngoluk Dinesh Kaman kai, Firoz Pegu, Alison Bejoy, odokké aipé ijong ilamné ainé ainé ngoluk misilok actor actress é. Odokké édé cinema dé ngoluk homaj lopé okko message ém bikandan. Ngoluk cinema dokkém okko makaladé. Ngoluk society lopé kenekua dhoronor message dibo. Ba cinema dé kapé kapíkandan. Odok bikoy ém alosona iye. Aru édé Mimag cinema dém ngolu okolo kabégyen ba okolo kalayen. Aru édé Mimag cinema dém jodi nolu dolu lo ipé émna médang mílo ba contact géla nolu oino oino jaga kílo bomgéla ipé émna médang mílo nolu okolo contact number ém payen ba kapé jogajog mílo nolu Dinesh Kaman kaimé palayen ba film dém nolu palayen, dé appídém ido cinema so nolu ngolu biye, nolu video dém skip mapé kala dula, odokké ngo first pé nolum achou né request ko modung, jodi nolu ngok AJXYZ YouTube channel so anupé kala dung mílo, channel sém subscribe mobilang, odokké bell icon dém sin on na lélang, jate ngo anu video ngém bimílei nolu kolopé notification gíye, aru notification gídak loge loge nolu video dém kalaye. Odokké jodi nolu AJXYZ Facebook page so kala dumílo page sém follow kori líglang, jate anu video ngém bimílei nolu kolopé notification gíye aru odosin nolu prothombar pé video dém kalaye. Aru jetia nolu follow mílo ba subscribe momílo ngolu jikunu YouTuber ngo buli nohoi video ngém molída, ngolu kaddé prerona pakda, édé ngolu motive pakda. Jodi nolu subscribe moma mílo ba like moma mílo ngolu video ngém molíng kuma. Édémpila appíngém lékoda kumdung subscribe molang, follow molang video sém. Odokké ngolu ajoko video clip dém kapolai. Ngoluk janam dém, migom kídídolok yeru do tatbék pai, odopak buluk kinsi. Posomang ngoluk iyém bipanam, amdako ngoluk Mising réngam duyar mo. Odokké supak appíngé video clip ajo dém kato, video clip do nolu okkom kabékton émpé kindupé, ngolu jodi turpé méla, ba ngolu turnam légang, ngoluk dírbísé mosisunam légang, kasisunam légang, odai ngolu mimagém mopai, ngolu andulonem mopai, ngolu juddom mopai. Édé jedak no Sixth Schedule, no rest. Nissoy sage édé ngoluk Mising arasok duné omoisa dém. Ngoluk appíné omoisang kídém lapak, kapé lapak supénammén, kapé igéla édé omoisang kídokki ngoluk Misingé. Lapak sugéla ngoluk dírbísém. Ngoluk lunam, luganam, bakasém, ba agomsém, turbonam légapé, sage édé cinema dém luk motung, jate cinema dok kanggéla ngoluk sisa opé, ngoluk dírbísém turmonam légang mimagém mopayém. So, aru kapolai, aru next dé okkom léngkantagji. Jehetu ngo appíngé sokosin film sém murdok pé murdok kamada, kintu ngo idea nggéla cinema dok ngolu okko message ém pangkanda. Ba cinema dok ngolu okkom ikílaiji, édémpé ngolu, nolu pa kanggéla, comment box pé comment korila, cinema dok main kahini dé okkoji. Odokké Mimag cinema sok song nam, panam kídépé aipé kapodak, scenery kídémpé aipé kapoko jegalo latuném pidak, prai natural dak. Aru ngoluk Dinesh Kaman kaimé kindagai songkolo, songko pakolok bí sokosin dipit lamar sulopé. Aru ngoluk Mising jiman ji action ba acting modak ji ba obhinoi idak ji kintu songkolok bím aipé lupak lamang aru bík je jitu fight kelinam acting kídé sin kapoda, bíkkémpé sulopé fight kelila mane jitu show uthaidang na démpé uthailané ako sin ngoluk Mising cinema jogot sok amaném pidak ba kabéng mada sulopé duragom bíkkémpé fight kelinam. Ngo ketiyabai modak ba aro aropé kindang na aro aropé lélík toném dapang modak. Enekua ke moja ke fight dok finishing dém bidang na mane kala mane ketiyabai ngo cinema kamílo édé jitu lélík dak do finishing ko bidang na dém ngo prai back korigél karokong mane aipé kapodak. So dém bulum pa appíng kabi. Cinema so sonam, panam, nitom kídí pa aipé tatpodak. Aru kapolai next dé okko ji. Oko kahiniyé duji aru ba oko acting é duji, arang kídém, achou ko. हमारा यूथ को बर्बाद करता है, हाँ? Odokké idé ngoluk Mising lok aipagné ensomarian dém, ensomarian kayumarian ngoluk Pirus kai action, acting ém motung. Ba obinoy itak, bakou mane, makanang jitu ngolu tanang arang ulom dungkuném pira nok midang longodo bí aipé tanang arang alo dunggél kapto, nok midang longodém na Sorbeswar Kardong kaidém do lakpunge kindak. Aru cinema alo to aipé kapo ra ingo prai salo sulo pé mane 15-20 bar ko ikabo, émna lugom besi ko lunamém pimai. Bakou makanang arang alo durak mane tanang arang alo dunggél kanném pé karak aipé kapoyé, kamna rinam adung pura. Lurang mara sok. Odokké ngoluk Mising lok comedian é hok, gunda é hok, appíngpé ijong ilané ngoluk Alison Bejuai, jitu asol nam dé Lolit Pai, mane ngolu Lolit Pai ma Alison Bejuai émdaktu. Édém pila bí sindung aru bí oko cinema do idurak jodi cinema do jomirung kabong, jomirung kabong. Bí lunam, gínam, kíglot, paglot, aru morun moké. Action inam kídí pé kaprak bídu, bídu bong jetia dé cinema dé jomi manam to ingé kaba. Odokké aru action ako dung film dé na, édém kapolai barat choko. Sé, ané dé awa nidém lípodo rosiko oggap tak. Oggap tai, oggap na mane nisoi édé, mane image dém ba édé sobi dém kai mílo lukandang mane nisoi sage Pirus Pegu bí opanné acting modo itu pé. Aru opanné acting ém idang odokké bík nédé sage awom madém dobo gíbo lama la. Jehetu Pirus Pegu mé makanang arang alo tumdak oro bík nédé awodém na omodém dobo lama la okké pémna riak okki oktu pémna ngomédak. Édémar piyé pé sage dé, iyanémar pé opan kahiniém tubidak. Édém pila néngké okké pém nidak. Aru kokoné dé iman duniya ke voice dém bitak, moja lage. So, apuna kala, Mimag cinema dém. Odokké ngolu Mimag cinema dém édílo kabi. Ba Mimag cinema dém oko oko lo iyé. Ba Mimag cinema dém jodi nolu sékai ngok video sém kané viewers é jodi contact gél ipé namé mérungul nolu Dinesh Kaman kai number dém okolok nolu pai. Appídém kinnam légang ngoluk aiké ngoluk mébom sunam Dinesh Kaman kai ké lusunam akam dém tatpola. Chalo. Ngo Dinesh Kaman bí nuluk kolopé asin aséngko saklíkdung puja, Durga Puja sok légapé. Nuluk kolopé dítak dítak lo kapé ngo nuluk kolopé cinema ko lalen bildung aji. Édémpé sinyingko bosor ekson nuluk kolopé lalen bitungku Mimag. Mimag. Sé Mimag cinema sém nulu aipé kapop kaipop nang ngo médung. Kamnama yerinama odokké nguluk réngam sok. Ngulukké okko okko agér gérpénam aru duji. Édém kabégépé sé Mimag cinema so. Kaje réngama appíng ralakpé ngok sé Mimag cinema sém kabila, November maso Lakhimpur, Gogamukh, Dhemaji, Silapathar, Jonai, botta bottané town kídí dong ngulu iyé. Odokké supak sin ngulu cinema sém rokaila lémapé ngulu dolu dolu lo sin léngkan bomyé. Léngkan péné dunggom ngom direct pé contact lai. Sa, aipé Mising réngam íroi, Mising dírbí íroi.